Hallo ihr Lieben, das Thema ist diese Woche langweiliges Wochenende ohne Feinripp-Konzert. Naja, also mein Durchfall da, handgelenkiger Art, ist es dann eigentlich Brechdurchfall oder Bruchdurchfall? Ich weiß es gar nicht. Auf jeden Fall is es mir tatsächlich gar nicht so langweilig, weil ich immer noch e bissel Durchfallbeschwerde hab. Aber ich bin mir ganz sicher, dass es bis zum 15.12. wieder weg is. Und dann steh ich wieder auf der Bühn und rock mit den Jungs und mit euch. Hallo. Kennen Sie das auch? Kein Bock auf Büro? Sie finden einfach Ihren Rhythmus nicht? Hundsmäßig schlechte Laune? Sie wissen nicht mehr, wo der Hammer hängt. Sie können Ihren Job nicht mehr sehen. Doch zum Glück ist heute Samstag und somit wieder Zeit für Feinripp. Erwiesenermaßen nicht live aus dem Proberaum. Warum ich keine Zeit hab zum Probe die Woch? Ganz einfach, weil ich da in Mannem irgendwo im Stau stehe. Also im Moment ist wirklich schlimm, aber was man net alles macht, neue Gigs an Land zu kriege, neue T-Shirts zu kreiere, neue Texte zu schreibe. Die Jungs und ich, also wir sind voll am Schaffe. An Kreativität sprudeln wir gerade so. Also die Woch ist gar keine Zeit zum Probe. Also Vorbereitung für die CD, Kreiere neuer T-Shirts, ein Haufe Zeit. Da sind mindestens fünf Leit involviert in des Ganze. Also wir sind noch fleißig am Schaffe. Deswege haben mir gedacht, die Woch hat jeder sei To-Dos daheim. Also seid gespannt, was alles auf euch zukommt. Es ist ja auch bald wieder Weihnachte. So, was haben mir dann do Gutes? Boah, das ist mir alles so süß, du. Das ist nix. Dann machen wir weiter. Franken, Württemberg. Oh Gott, um Gottes Willen. Ach du Scheiße. Also, ich glaub, ich bin im falschen Film hier. Schnell weg. Wochenende ohne Feinripp-Auftritt is eigentlich kein richtiges Wochenende. Ich mein, es gibt ja so die saure Gurkenzeit, ne? Wo nix los is. Und da denkt man sich schon ein bissel, wofür? Wofür ist das hier alles grad? Es ist schon so gewisse Leere, ne? Und ich weiß es nicht, also es ist relativ, ich bin dann immer relativ knapp davor, in so Depressionen, Winterdepressionen zu verfallen, aber es ist halt ne Palzrock-Depression, also wenn der Palzrock halt fehlt. Ich kann auch gar nicht so richtig jetzt sagen, was dagegen helfen kann. Wahrscheinlich sinnlose Reizüberflutung. Also ich denk, ich werd einfach Wäsch zammelege. Jo, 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 hier das neue Feinripp-Video. Die anderen sind ja alle Pfeifen. Hallo. Und haben immer scheiß Locations. Und da wir nämlich die Coolen sind Na klar. Und die Connections haben, haben wir immer die geilste Location. Also, als Allerwichtigstes, am 15.12. macht Feinripp den fetten Jahresabschieds-Gig in der Halle 101. Und wo sind wir? Wow. Und den Bunker, den wollen wir komplett voll kriegen. Achtung, Party, wir drehen uns um, das sieht da besser aus. Ja, ja. Genau. Nee, so sieht man uns scharf, das ist eigentlich gar net gut, ne? Net gut, nee, nee. Ja, warte, dann immer wieder die Richtung. Siehst, Ray, ja, das ist gut mit dem Licht da oben. Oh, guck mal. Ich muss fokussieren. Ein Heiligenschein, ne? Oder so ähnlich. Jetzt, Achtung, du auch. So, jeder kriegt einen. Also, genau. Ihr müsst alle am 15.12. kommen. Das wird nämlich das Hammer-Event und den Laden hier probieren wir jetzt mal voll zu kriegen dieses Jahr. Und Karten gibt's bei der Party in der Halle. Genau, bei mir zu den Bürozeiten. Es gibt seit neuestem gerade bei der Currysau ganz frisch die Tickets. Da habe ich einen ganzen Haufen gestern hingebracht und lecker Burger gegessen. Also dieser Doppel-Chili-Burger Deluxe ist echt der Hammer. Wow. Oh, der ist mega. Also ich stell auch gleich auf unsere Facebook-Seite noch ein Bild online. Im Osiander gibt's ab morgen Tickets und wen hab ich denn jetzt noch vergessen? Ah, genau, der Sharky im Guitar Shark. Also für alle, die nachmittags da sinn oder noch ein bissel Equipment brauchen. Ich glaub, der Jürgen freut sich da auch. Genau. Aber und ihr habt auch noch, glaube ich, ganz, ganz viele, oder? Wir haben ganz wenige. Nur noch? Okay, das klingt ja sehr vielversprechend. Genau. Im Notfall immer an den Monchi wenden, weil da wenden sich eh alle hin. Der Monchi ist nämlich der Chef, der muss das ausbaden. Ja, einer muss es. Genau. Und dann kommt lang, lang nix, dann kommt die Party und dann komm irgendwann ich. Ich habe auch noch zwei. Genau. Ich habe noch eine vergessen, der Bandladen. Für alle die, die net aus Speyer sind, Haßloch Bandladen, das ist in der Kirchgasse 43. Da gibt's natürlich auch noch Tickets. Geil. Lasst uns den Laden voll machen. Es wird ne Ultra-Party und das Event des Jahres, würde ich sagen. Na, mega, oder? Ja, geil. Und danach gehen wir Burger essen, oder? Freu mich. Danach machen wir's einen Tag später. Ja. Super. Lass mal wieder wach. Genau. Ciao, ciao.